Salam mejuah-juah man bandu kerina ngawan perpulungen si ikelengi Tuhan i japa pe kam ringan. Salam tedeh ate ras salam sitandan man bandu kerina. Jumpa ka kita i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Ope lenga kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 59 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan, erkiteken lit denga kesempaten kami guna pulung muji-muji gelarndu. Ertoto mindo penampat dingen perkuah atendu, gelah ngasup kami ngidah kiniulin dingen kemulian Tuhan arah kerina dampar kegeluhen kami. Katandu kap palas gegeh kami, guna ngantusi kerina sura-surandu ku bas si mehuli. Kam dage Tuhan si erkuasa, Kam dage, o Bapa, si ngerana man kerina perpulungenndu, pakeken Kam kemahenndu guna nuriken kebenarenndu. Terpuji Kam, o Tuhan, arah kerina dampar kegeluhen kami, sabap reh kami mindo alu ukur meteruk man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas kitab Matius bindu 16, ayat 5 seh ku bas ayat 12. Kuogeken isina nina bagenda. Asum Jesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajar e, jenari nina sapih-sapih ia, "Perban lupa kita maba roti, maka bage nina." Tapi ieteh Jesus kai si icakapken ajar-ajar e. E maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Lenga kin lalap iangkandu? La kin iingetndu asum kucepik-cepik roti si lima ngkibul guna 5.000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si pitu ngkibul guna 4.000 kalak. Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu maka si kukataken man bandu e, labo kerna roti? Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Jesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajaren kalak Parisi ras kalak Saduki. Seh jenda me sehna. Senina-senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas paksa kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda, enggo isikapken gerejanta tema emekapken nggeluh benar, ula papak. Tentu labo terpungkiri kita maka melala kal nge pengajaren-pengajaren si papak erbahanca kalak nggeluh la benar. Bage pe tentu pengaruhna e umputenna ku lagu langkah, ku kebiasan nggeluh, bage pe banci ku bas cara rukur. Seh maka dungna pengajaren ndai me si mendominasi kegeluhenna. Bage ka pe kerna kalak si nggeluh i bas kebenaren, tentu lit ka me palasna ku bas pengajaren si benar. Adi ngerana kita kerna kai kin pengajaren si benar, tentu palasna Kata Dibata. Kata Dibata me jadi alat ukur guna ngenen sada pengajaren benar ntah lang. Janah i bas gerejanta pe enggo itetapken garis-garis besar pelayanen GBKP. Em jadi buku pintar rikut ras tata gerejanta. Gelahna banci siidah kuga kin arusna pengajaren si mehuli dingen benar, gelahna pe kegeluhenta banci terarah. Janah pe kegeluhenta, lagu langkahta, pengerananta, cara rukurta, iarak-arak ku bas pengajaren si benar dingen payo. Memang ngaku nge kita, makana labo terpesirang i bas hubungen sada ras si debanna, i bas kita erteman ras erkeluarga. Bage pe tupung kita tading i bas doni enda, tentu melala nge pengajaren-pengajaren si banci sidengkehken. Janah banci e jadi pelajaren man banta. Tapi maka pang kita ngataken pengajaren e papak, dingen pengajaren e benar, nulih kita ku bas Kata Dibata. Adi la e sue ras Kata Dibata, mabai kalak ku bas kebenen, mabai kalak erlagu langkah la payo. Tentuna pang kita ngatakenca e la benar. Tuhan Yesus mpersingeti ajar-ajarNa gelahna metenget nandangi pengaruh pengajaren sini iajarken kalak Parisi ras kalak Saduki. Sieteh maka ras-ras kalak Parisi luar biasa penguasanna nandangi Undang-undang Taurat. Katawari kin pe isungkun, tehna nge kerina Undang-undang Taurat e. Pasalna ras ayat-ayatna kuh nge kerina i bas ia. Seh makana Undang-undang Taurat ndai me ipakeina guna menghakimi kalak si deban. Seh maka niakapna adi enggo ngasup ia ndalanken Undang-undang Taurat alu benar, pang pe ia ngataken kalak si deban la benar. Seh pe maun-maun ihakimi, dingen pang pe ia ngatakenca dalan ku keselamaten e, e mekapken ndalanken Undang-undang Taurat. Janah sieteh pe kalak Saduki, pengaruh pengajaren e mempengaruhi ku bas kegeluhen kalak erkiniteken. Sebab ia la tek nandangi kekeken kalak si enggo mate. Adi la ia tek nandangi kekeken kalak si enggo mate, berarti Jesus mate dingen keke i bas si mate nari pe la ia tek. Tentu alu bage jaminen si enggo ikataken Tuhan Jesus, maka ise pe si tek man baNa la mate, tapi nggeluh me. I jenda me pengaruh pengajaren enda banci mengubah perilaku, mengubah cara rukur, mengubah komitmen, mengubah pendilo menjadi pengikut Kristus. Bage pe kiniteken e pe banci lanai paguh. Sebab adi la kita tek nandangi kekeken kalak si mate i bas Tuhan, sia-sia me kita erkiniteken. Sebab Tuhan enggo mereken padan si mbelin man banta. Maka Ia mate guna kita. Keke Ia guna kita. Nangkih Ia ku Surga nikapken ingan man banta si tek man baNa. Jadi pengaruh pengajaren kalak Saduki ras kalak Parisi enda ndai desken ragi. Sitik pe iban adi mejile ragina, pengaruhna cukup mbelin. E makana adi la kin mejile ragina, e bicara erban roti ndai banci nge la surung, ntah pe bantet roti e. Adi erban bolu umpamana, adi erban tape lanai ntebu tapi macem, ntah pe gagal la jadi tape. La ernanam. Bage me kepeken si ikataken Jesus kerna pengaruh pengajaren e. E maka kita perlu metenget kerna pengaruh pengajaren. Orang tua pe adi la mereken pengajaren, erpalasken Kata Dibata man anak-anak, la e isenaken tiap-tiap wari, la iulih-ulihi, seh e jadi kebiasaan anak-anak. Bage pe adi gereja la ngulihi pengajaren-pengajaren si payo man perpulungen, banci jadi perpulungen pe sukah kal iombang-ambingken ku bas pengajaren-pengajaren si lepak. Si maba ku kebenen. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, sieteh maka pengajaren e tuhu-tuhu mbelin kal pengaruhna mengubah karakter. Janah pengajaren enda pe, adi sinen mekatep dahndu tergantung ise si ngajarkenca. Mawen-mawen dah kam kita orang tua, katata la masin man anakta. Tapi adi kalak ngatakenca sering de si man belasenken, kata kalak ndai begikenna, katanta la begikenna. Kata orang tua la dengkehkenna, kata guruna dengkehkenna. Mungkin pe pengaruh lingkungen, temanna bergaul, banci mempengaruhi kebiasaan geluhna. I jenda me maka ikataken Tuhan Jesus, makana ajar-ajar enda pe harus metenget. Sebab tugas ajar-ajar nerusi dahin si enggo itetapken Tuhan man bana, guna nehken pengajaren man kalak si nterem. Pengajaren e harus mereken pengaruh. Makana ula ngajar saja la berpengaruh. Pengaruh e min ula kitik, tapi mbelin man kalak si nterem. E maka ikataken Tuhan Jesus kerna persinget si penting kal man ajar-ajar. Perban labo iantusi Tuhan Jesus, ajar-ajar Tuhan Jesus, kai si imaksudken Tuhan Jesus kerna ragi. E makana Tuhan Yesus mpersingetisa. Labo soal roti si ipersingeti Tuhan Yesus, tapi soal roti, ragi si lit i bas roti e. E maka iturikenna kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakokenna. Mbere man 5.000 kalak arah lima ngkibul roti. Bage pe mbere man 4.000 kalak arah pitu ngkibul roti. Ertina i je pengaruh pengajaren si ikataken Jesus ndai mbelin kal gunana, masih teh nge sempat nge ajar-ajar, "I ja buat nakanna?" nina. Tapi erkiteken Tuhan ngatakenca si kam nikapkenca. I jenda me si idah pengaruh pengajaren Jesus menghasilkan pengajaren kiniteken si payo. Nuanken pengaruh gelahna kerina kalak si mbegikenca, khususna ajar-ajar, harus tek. Labo gegehna, pemetehna andalkenna. Memang ibereken Tuhan man banta akal. Tapi labo erkiteken pengangkanta kerna pengajaren-pengajaren si la benar ndai, seh makana kita pe lupa kai kin pengajaren si benar si enggo iajarken Tuhan Jesus. Ula ikut-ikutan. Isaksiken ajar-ajar nge kuga Jesus erban tanda-tanda sengget. Tapi engkai maka kapndu lalap la iangkana? Engkai maka mekatep ia kurang tek? Enggom ietehna kai ancamen man Jesus arah kalak Saduki ras kalak Parisi, si lit kekuasanna, lit kebayakenna, lit pengaruhna. Tapi luar biasa pengaruh pengajaren Jesus. Enda luar biasa mempengaruhi kalak si nterem. Jadi, senina ras turang si nikelengi Tuhan, kita pe i bas nggeluh erkiniteken min tetap ngasup ngidah apai pengajaren si benar. Sali nge si idah jelma pekulah-kulah, tempa kal kegeluhenna i bas Dibata. Tapi kepeken e bungkus, la seh ku isi. Adi banci ikataken merekna ngenca, tapi la bage isina. Tapi pengikut Kristus, merek e mempengaruhi isi. Isi e menentuken merek. Statusta sebagai anak Tuhan ncidahken maka bas kita lit pengajaren si benar, lit palas pengajarenna. Palas pengajaren si benar ndai mereken pengaruh man kalak si deban. Seh maka banci pe iidah kalak si nterem, ise kin Tuhan si isembah kita. Kai kin si iajarken Tuhan i bas kegeluhenta. Gereja harus ngasup mereken pengaruh si mbelin man perpulungen. Pengaruh si mehuli, pengajaren si mehuli, perukuren si mehuli. Gelahna banci pe ketandan kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan. Janah kita pe perlu metenget, gelahna ula ka murah terpengaruh ku bas pengajaren-pengajaren si erbahanca kita sirang ras kebenaren Kata Dibata. Janah erkiteken mbiar, si harusna benar pe sikataken, lanai kita pang. Sikelini kesahta. Lupa kita maka Dibata nge si ngkelini kesah kalak si benar. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, perlu pe tetap siinget, erlajar kita arah kegeluhen kalak Parisi ras kalak Saduki enda. Kuga ia gegehna, ngasupna engkuasai aturen ajaren agamana, seh maka labo ia mbiar mempengaruhi kalak si deban. Kita pe bage, sebagai anak Tuhan, la kita perlu mbiar jadi pengikut Kristus. Aminna pe memang lit nge resiko menjadi pengikut Kristus. Erkiteken kita pengikut Kristus, lit palasna Kata Dibata, la kita mbiar nuriken kerna Kata Dibata e i japa pe kita ringan. Keputusenta nentuken masa depanta. Erpalasken Kata Dibata. Keputusenta guna engkelola titipen pemere rejeki si nibereken Dibata, erpalasken Kata Dibata. Bage pe pengangkanta kerna kegeluhen masa si reh, kerna keselamaten, kerna kematen, kerna erta, kerna kegeluhen. kerna fasilitas. Kerna kai pe si lit i bas kita, min kita tetap nuhit ku bas pemahamen nggeluh alu benar, ula sukah papak. Sebab pengajaren si ntabeh man beginken lenga tentu benar. Tapi pengajaren si benar mbabai kegeluhenta, ntabeh, meriah, malem ateta, dame sejahtera jadi sikerajangenta. Mari tetap tutus kita mpelajari ajaren-ajaren si mehuli erpalasken Kata Dibata, si enggo tertuang i bas garis-garis besar pelayanen GBKP, gelah tuhu-tuhu ngasup kita ndalanken dahin tri tugas gereja selaku anak-anak Tuhan. Desken ragi ndai mereken pengaruh man roti, bage pe min pengajaren enda. Pengajaren si nibelasken kita mempengaruhi kerina dampar kegeluhenta, mempengaruhi kalak si deban, mempengaruhi kalak si nterem, seh maka banci pe iidah kalak kemulian Dibata arah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita. Tetaplah nggeluh i bas si benar, aminna pe lit resikona. Aminna pe banci nembeh ate kalak man banta. La iakap kalak tengteng nandangisa. Tapi ingetlah, palas kebenaren e la kita alat ukurna, tapi Kata Dibata. Metengetlah, sebab labo lit upah melantar. Kata Dibata tetap mpersingeti kita, gelah nggeluh i bas kebenarenNa. Amin. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ngaku kami maka mekatep nge kami jumpa ku bas pengajaren-pengajaren si mabai kami ndauh sirang i bas kebenaren KataNdu. Erkiteken daya tarik doni, la kami nggeluh i bas kebenarenNdu, seh maka papak pengangkan kami kerna erti kegeluhen, bage pe kegeluhen masa si reh. Bahan dage pengajaren si mehuli si enggo idengkehken kami, mempengaruhi cara geluh kami, mempengaruhi cara rukur kami, guna memaknai kai kin erti kehadiren kami i bas doni enda. O Bapa si Mada Kuasa, Kam si ngapuli kerina perpulungenNdu si erceda ate, gelah ia tetap megegeh guna ngantusi rahasia Tuhan erpalasken pengajaren si benar. Man perpulungenNdu si sangana iperhadapken ku bas perbeben si mberat, si sangana man alankenna, subuk kerna jabu, kerna pendahin, kerna ekonomi, ntah kai gia persoalen ngawani perpulungenNdu, sampatiNdu ia Tuhan, gelah ia tetap nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, maka penampat Dibata i bas paksana pasti ialokenna, tupung ia tetap nggeluh i bas kiniteken dingen pengarapen. Bage pe, o Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi kerina perpulungenNdu si sakit subuk i rumah bage pe i rumah sakit. PerpulungenNdu si enggo ndekah sakit, Kam Tuhan si masu-masu ia, si mpegegehi keluarga, bage pe si ngelengkapi dana si niperluken, gelah tetap megegeh i bas Tuhan. Dingen pe, o Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial ras pengurus PJJ. Man baNdu ia iendesken kami. Pasu-pasuNdu gerejaNdu, Tuhan, gelah penalemen geluhna tetap man baNdu saja. Bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami, Seripa Sembiring, i ja orang tua kekelengen kami enda mekatep kal la terkontrolna emosina. Kam si njaga engkawali kerina keluarga gelah saber ngadep-ngadep orang tua kami enda. Bere sabar man orang tua kami, gelah banci pe ikuasaina dirina. Di kune lit pengaruh kuasa kegelapen, i bas gelarNdu tek kami la ergegeh dingen erkuasa, sebab beliden kuasa Tuhan nandangi kegeluhenna. O Bapa si Mada Kuasa, kerina dukungen si isehken perpulungenNdu guna numpak-numpak dahin gereja, arah persembahenna, Kam si masu-masusa, o Tuhan. La kekurangen perpulungenNdu i bas mere alu meriah ukur. Janah o Bapa si Mada Kuasa, mindo kami perkuah ateNdu, pulahi kami arah pandemi COVID enda. Kerina program pemerintah guna mendistribusiken vaksin pe, ku bas tanNdu iendesken kami. Terpuji Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami. Ermulia Kam, Bapa, arah kerina dampar kegeluhen kami. Sebab ertoto kami mindo perkuah ateNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, perpulungen jabu-jabunta enggo ka dung bas paksa si enda. Tuhan si masu-masu kita kerinana, jumpa ka kita i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta minggu si reh.